Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков таңһчин прокуратурин коллегин өргн сүүрт орлцв. Энүнд ведомств давсн җилин иргнмүдин, олна зөв болн государственн йос харсч кесн бүртклһнә көдлмшин аш диглгдв. Эндр Хальмгт дәкәд нег Ар Кавказар болн Өмн федеральн округар үүлддг Әрәсән Федерацин генеральн прокурорин дарук Андрей Кикотяг үзхдән байрлҗанав. Андрей Викторовичин үүлдвр олна кергт, мана төрскнә сән иргчд седклән өгч көдлҗәх үлгүр болҗана гиҗ региона толһач темдглв. Прокуратур бәәрн улсин босхҗах сурврмудын туск кеҗәх шунмһа көдлмш темдглҗ, кесг җилмүдин эргцд хурсн хуучн төрмүдлә болн шин һарһҗах төрмүдиг хаһлҗахиг темдглв. Эннь эврә мөңгән герин тосхлтд өгсн улсин төр, Ик Буурла багин усна сурлҗин болн селәнә эдл-ахуна сурврмуд болна. Цуг эн төрмүд онц оньг некҗәнә. Хамцу болн системәр кеҗәх көдлмш эдниг хаһлһнд нөкд болна. Таңһчин һардач таңһчин прокурор Евгений Курмаевд болн ведомствин көдләчнрт хамдан сән кевәр көдлмш кеснд ханлт өргв. Хальмгин Городовиковск районд һалзу өвчнә учрар карантин тәвгдв. Иим шиидврт Хальмг Таңһчин Толһач һар тәвв. Эн документар керг-үүлдвр Городовиковск района Горькин нертә уульнцд бәәх эзнә бәәрнд күцәгдв. Энүнә учрнь герин эзиг мөрн күшл зуусн болҗ һарв. Башантан бәәрн күн хавхас мөрн күшлиг авчасн кемд аң һараснь зууҗ, лабораторн шинҗлт мөрн күшл һалзу гемтә бәәсиг үзүлв. Зуулһсн залу тер кемд эмчин учрежденьд одҗ кергтә эмнлһ авчана. Городовиковск района мал аһурсна гем сөрдг станцин көдләчнр эн гем цааранднь бичә тартха гиһәд цуг кергтә керг-үүлдврмүд давулҗана. Хальмгин ветеринарин заллтын зәңглсәр эн җил иим йовдл хойр дәкҗ харһв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Олна хүүвин депутатнр така сарин 1 шиниг цергә үүлдврин ветеранмудын өдр гиҗ зарлх седвәр орулв. Әрәсән шин темдгтә өдр угтҗ «Единая Россия» партин региона әңг Украинд болҗах шишлң цергә операцин орлцачнриг йөрәв. Эн кемд зөргтә хальмг цергчнр Жемчуевин нертә таңһчин больницд цуг халхар эмчин дөң авчана. Дәкәд болхла, эднә эдлһнд ик дөң региона һардвр күргсн деерән эгл әмтнә дөң бас тус болҗана. Элстд бичкниг алсн учрар хойр уголовн керг секгдв. Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән мөшклһнә комитетин Элст балһсна әңг хотл балһсна нег герт 2021-гч җил төрсн бичкнә алгдсн цогциг олҗ уголовн керг секв. Таңһчин эдл-ахусар хөд кирһлһнә көдлмш төгсч йовна. Региона селәнә эдл-ахуна министерствин сүл то-дигәр 800 миңһн хөд кирһгдв. Хөн болһнас 3 кил ноосн авгдҗ, ут тоодан 2 сай үлү тонн ноосн болв. Таңһчин ик гисн тоод ордг эдл-ахуд яһҗ кирһлһнә кем давҗахин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Яшкулин района «Улан хөөч» тохма мал өскдг заводын ик гисн бәәрн цаг зуур хөд кирһдг ормд хүврв. Нег өдр 800-ас күскндүр толһа хөд энд кирһгднә. Орулсн хөг бәрҗ, ардк хойр көлин деесәр бооҗ, кирһәч көдлмшән эклнә. Кирһлһнә кергиг сәәнәр күцәсн төлә энд цуг таал тогтагдв. Артур Цатхлангов ут тоодан 30 җилмүдин эргцд хөд кирһҗ йовна. Өдр болһн 120 хөд кирһҗ, кесг дәкҗ нүүрт һарч йовсмн. Эн җил тохма малын заводын кирһлһнә кемд 24 күн көдлҗәнә. Баһ биш мөңг олхин төлә нааран көдлхдән баһчуд ирнә. Көдлмшиг шулуһар кех кергтә гиҗ хөөнә кирһлһнд 4 җил көдлҗәх Юрий Волосников келнә. Хөд кирһлһнә көдлмш амр биш. Җилд нег дәкҗ зуна халун эклсн цагт эн эклнә. Эн кемд ноосн урһҗ, нигтрнә, кирһсн хөөн хөөдиг уһаҗ, идгинь һарһна. «Улан хөөч» эдл-аху торһн нооста грозненск тохма хөд өскнә. Эн җил теңгрин бәәдл, идг болн хәләвр сән болсн учрар ноосн йир сән гиҗ энд темдглгднә. Хальмг ноосн өөдән үнлгднә, тиигәд кесг Әрәсән компаньс хулдҗ авна. Хөд кирһлһнә көдлмш кесг җилин эргцд тогтсн диг-дараһар кеҗәх көдлмш. Күн болһн көдлмшән меднә, энд ноос әңглдг, зөөдг, чиңнүрддг улс көдлнә. Хәәчлсн ноосиг түрүләд чиңнүрт орулҗ, хөөннь әңглнә. 11-тә Баир Мукабенов эн җил түрүн болҗ эцктән нөкд болҗана. Көвүн эцктәһән хамдан ноосиг мишгт хураҗ, амр биш көдлмш кеҗәнә. Нег мишгт 100 кил ноос орна. Болв эн көдлмш мөңг олх арһ өгнә гиҗ Баир көвүн келнә. Хөд кирһәд, ноосан өгәд, фермер немр ору авна. Хөөнә ноосн чинр хөөнә тохмас, идҗәх хотас болн хәләврәс тогтна. Кемр мал сән хәләвртә, тарһн болхла, ноосн җөөлн болна. Тиигәд фермермүд малдан сән хот болн хәләвр тусхана. Аҗин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Таңһчин алвна органмуд кассов чек автн гисн селвг өгчәнә. Бүртклһнә кассов аппарат олзллһна хойр чинртә. Хулд кеҗәх күүнә зөв харсгдна. Кассов чек хулд кесиг үзүлҗәнә. Энүнд эд-таврин үн болн хулдачин ору темдглҗәнә гиҗ Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән ФНС-ин заллт тоолҗана. Эн учрар ККТ олзллһна закан хулд кесн күүг ямаран нег хулдачин буру йовдлас харсҗана. Кемр танд чек эс өгсн болхла, хулдҗ авсн эдл-тавр му чинртә, энүг хәрү өгч, эврә зөвән харсна гидг амр биш. Тиигәд оньдин чек авх кергтә. Тиигхлә тадн эврә зөвән харсҗ чадҗанат. Кемр тадн мөңгиг чек угаһар банкин картд орулхла, хулд келһнә йос эвдҗ, кемр кергтә болхла, хулд кесиг цәәлһҗ чадшго болҗанат. Росгвардин көдләчнр эн цага искусственн девскртә футбол наадг ормта болв. Йилһгдсн участкт спорт объектин тосхлт эклв. Росгвардейцнр шин футболын площадк кесгтән күләҗәсмн. Урднь эдн талдан һазрт оддг бәәсмн. Болв таңһчин һардач Бату Хасиковин дөңгәр сансн санан күцв гиҗ келн-улсин гвардин көдләчнр болн һардачнр келв. Подрядн организац зуралһна көдлмш төгсәҗ, эн цага материал хулдҗ авлһна керг эклв. Эн өөдән чинртә, кесгтән элшго искусственн ноһан болҗана. Эн ямаран чигн аһарин кемҗә дааҗ, җилин эргцд олзлдг девскр болҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.